Au dau via vakaraitaka noqu vakavinavinaka vua na Kalou. Ni bau solia e dua na gauna, noqu bau mai vakaitavi ki na iwasewase o Bau se ki na yasana o Tailevu. Noqu gauna kece ni cakacaka vakaitalatala, au qaravi Viti. Au tu ga e valenivolavola, au qarava vakalevu na koronivuli, au yabaki 17 ena veivakavulici na vuli talatala. Vo ni noqu gauna ni cakacaka au tiko e valenivolavola. E sega na noqu gauna meu lau mai kina vei kemuni na wekaqu. Meu veitaratara vata kei kemuni. Au vakavinavinaka ni nanuma na turaga na iliuliu ni wasewase. Ke bau rawa niu lau mai ena bose qo, meu bau tukuna eso na ka vei kemuni na wekaqu. Na lewe ni yasana vakaturaga o Tailevu, se na iwasewase levu o Bau. Me baleta na lotu eda kacivi meda qarava ena gauna edaidai. Au sa vinakata meu tekivu ena noqu vakaraitaka ni da kacivi na italatala, na tuirara levu, na matalewe ni lotu, meda qarava na lotu. Na bula kei na kena tubu na lotu sa na tauvi vakalevu ena veiqaravi eda vakayacora tiko. Na bula kei na tubu ni lotu. Tolu na sala e tubu kina na lotu. Matai, na tubu vakayalo. Oya na ka bibi duadua meda raica na noda ilakolako ni tubu vakayalo tiko na lotu. Ni sa tubu vakayalo na lotu, ena qai basika ena rua tale na sala. Matai, kena tubu na iwiliwili. Ke sega ni tubu vakayalo na lotu, ena sega ni tubu na iwiliwili. Ena qai basika na iwiliwili ni sa tubu vakayalo na lotu. Kena ikarua, tolu ni tubu ni lotu, kena tubu na veiqaravi ni lotu ena veivanua eda veiqaravi kina. E tolu na sala. Tubu vakaiwiliwili, tubu vakayalo, kei na tubu vakaveiqaravi se tubu vakacakacaka. Ia, e tolu na sala e tubu kina na lotu. Ka noda itavi na qarava na lotu meda raica ni tubu tiko na lotu ena veigauna kece. Ke sa sega ni tubu na lotu, sa tukuna mai e dua na itukutuku levu vei keda. Eda sa sega tiko ni cakacaka. Sa da wele. Sa da mate. Ni sa sega ni qai tubu se bula na lotu. Eda kacivi ena dua na dela ni gauna meda qarava kina na lotu i Jisu. E dua ga na gauna o kacivi kina mo qarava na lotu. Ia, eda kacivi meda qarava vakavinaka sara na lotu oqo ena gauna eda bula donuya ena vanua eda veiqaravi kina, kei na veitabacakacaka eda lesi kina. Ena laurai vakalevu na veiqaravi ena kena tubu na iwiliwili. Sa dua na leqa levu ena veiyabaki na kena sega ni dodonu tu na iwiliwili ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. E dusia tiko ena kena sega ni caka vakavinaka na iwiliwili lewe ni lotu mai na noda veitabacakacaka, mai na noda veivavakoso. Sega ni wili vakavinaka. Ni laurai vata kei na iwiliwili ni matanitu, sa veiyawaki levu sara ga. Eda sega ni wilika vakavinaka na noda qele ni sipi. O ira na dauteitei se o ira na dau caka bisinisi, caka sitoa, na tini ika kece e tiko e vata e tiko tale ga ena ivola. Na ka kece e tiko ena vata ni sitoa e tiko tale ga ena ivola. Na manumanu kece e tiko ena bai ni manumanu e tiko tale ga ena ivola. Ia, ka ni rarawa, o keda da qarava na ka bibi na tamata, e levu na tamata era sega ni tiko ena noda ivola. Ka noda itavi meda raica mera vakabulai me tiko na yacadra na lewe ni lotu ena noda ivola. Rui ka bibi na iwiliwili. Baleta ni na vakatau kina e levu na ka ena veiliutaki vakapolitiki, veiliutaki vakavanua, ena vakatau vakalevu ena iwiliwili. Ni sa tukuna na keda iwiliwili na matanitu, da qai tukuna yani na lotu, na ka eda wilika rawa qai veicalati tu. Sa dusia tiko mai, sa dusi keda mai na qase, ni da sega ni wiliki ira tiko vakavinaka na noda ivavakoso lotu. Sa sega ni dua na yabaki me donu kina na noda iwiliwili. Au via tekivu tiko ena noda raica na bula ni lotu vata kei na iwiliwili. Dodonu meda raica. Na dodonu meda raica ni bula tiko na lotu, na vanua eda veiqaravi kina. Na bula ni lotu ena vakatau tiko ena veiqaravi vakayalo. Na lotu ena qai bula ga ke vinaka na veiqaravi vakayalo. Sa tu e ligada na italatala na itavi levu oya. Na veiqaravi vakayalo ena loma ni vavakoso lotu. Sa rui ka bibi na nodra bula vakayalo na lewe ni vavakoso lotu. Ia sa tu kina na ligamuni na noqu itokani na italatala na itavi levu oya. Nomuni raica na veivakabulai vakayalo kei na veivakabulabulataki vakayalo me vakayacori ena veitabacakacaka ena vanua ni vakailesilesi kina. Ni se tiko ena vuli talatala, au sa qai tukuna vei ira na yabaki tolu ni lako mada na wasewase o Suva. Dikeva na kena, au lesi ira veivalenilotu ni lai vakarautaka mai e dua na itukutuku me baleta na yabaki 10 se na yabaki 20 ni vavakoso lotu. Me ra lai raica mai me volai na itukutuku ni bula ni dua na ivavakoso lotu mai na kena tekivu me yacova ni sa oti e yabaki 10 se oti e yabaki 20. Era lesu totolo tale mai me ra mai tukuna vei au, e sega ni dua na itukutuku e tu ena veivalenilotu. Tukutuku ga ni bose. E sega ni dua na itukutuku volai e tu me baleta na lotu, sega. Io, oya sa ivakaraitaki mai na vakaloloma ni noda maroroya na lotu, keda na italatala. Niu a bula ena rukudra na italatala qase era bula e liu, e dua na ka nodra vola vakavinaka tu na ituvatuva ni nodra cakacaka kei na veika e qaravi ena nodra veitabacakacaka. Ni ra dau lako yani na iliuliu ni wasewase, era lai rai cakacaka. Era liu ni raica na ivola. Ia na ka ni rarawa, na veivalenilotu ena tabacakacaka o Davuilevu, sega ni dua na ka e volai tu me baleta na qaravi ni lotu mai na kena tekivu ni dua na ivavakoso lotu me yacova ni sa yabaki 10, yabaki 20, sega na ka e maroroi tu. Sa ivakaraitaki ni noda sega ni maroroya na ka e sega ni noda ena lotu. Vakacava na itukutuku ni nomu tabacakacaka e maroroi vakavinaka tiko? Veika kece e vakayacori e tu vakaivola, ka e caka tiko e nomuni tabacakacaka e tu vakaivola. Era lako yani na italatala qase se veisiko yani na qase levu. Au sega ni kila na nodra veisiko na italatala na qase na gauna oqo. Gauna au sa cakacaka tiko ena tabacakacaka, a lako yani na italatala qase me veisiko. A qai, au kerekere au raica mada na nomu ivola. Na italatala qase, Kelevi Nabainivalu. Sa qai biuta mai vua na ivola kece. Sa raica oti o koya na ivola, sa qai, sa vinaka. Au vinakata meu raica mada na loma ni bai. Keirau sa qai wavoki tu na loma ni bai me raica o koya na ituvaki ni loma ni bai kei na iteitei ena loma ni bai ni talatala. Ia, au kalougata ni a tu vinaka tu na iteitei ena siga oya e yaco yani kina. Ka au maka vinaka kina vua na italatala qase ni tu vakavinaka tu. Au lesu mai vanua tani e dua na gauna au sobu mai Nadi. Noqu itokani dredre na italatala qase o Peti Utoni. Au sa mani nanuma meu lai vakabula vua ni se mataka lailai sara na vanua au sa sobu mai. Sa 7 na kaloko au sa tukituki ena yasa ni mata na vanua ni italatala qase mai Nadi. Sa sogo tu na katuba. A qai cici mai o koya me dolava na katuba, sega tu ni vakaisulu vakavinaka. Qai raici au. Kaya o koya, Turaga, au sa vesu. Au vesu ni cava niu sa moce tu sa yaco mai noqu iliuliu vakacakacaka. Oya na iyaloyalo e tukuna mai o koya vei au, au sa vesu niu sa moce tu sa yaco mai na noqu iliuliu vakacakacaka. E vakaevei na iyaloyalo ni noda yadra ena veimataka na italatala? Na noda gauna vakayalo vata kei na Kalou. Se na vakatau tiko vakalevu na veika e kune na noda loma ni bai, noda cakacaka, mai na noda gauna ni vakanomodi vata kei na Kalou ena veibogi kei na veimataka lailai. Me tu vakavinaka tu na nomu itikotiko, vakabibi ena kena maroroi na ka ni lotu. Sega ni nomu, sega ni noqu, sega ni noda, e nona na Kalou. A noda itavi meda lai maroroya vakavinaka tu na veika kece. Ni sa sega tu ni da na maroroya na itukutuku vakalotu, era na qai lako mai na dau vola itukutuku me ra mai dikeva na history ni lotu Wesele. Ena sega na material era kunea. Sega na material. Na noqu kerekere tiko kina ena mataka edaidai, ni raica na italatala, na itukutuku ni ka kece e caka na nomuni tabacakacaka me tu vakaivola, me ra lako yani na veiliutaki ni lotu, me ra lai raica na cava e caka tiko kei na veika sa caka kei na veika e navuci me na vakayacori. Na ka e tarava au via goleva ena mataka edaidai, ia na veisusugi vakalotu eda cakava na lewe ni lotu vei ira na itabatamata era muri keda mai me ra veisosomitaki. Na veisusugi vakalotu, iwasewase o Bau, na veisusugi e caka kina me baleti ira era na qarava na lotu, na iwasewase o Bau ena veigauna e muri. Sa lala tu o lotu. Sa ivakaraitaki ni sega ni kauwaitaki na veisusugi. Lala tu o lotu. Ko na vanua me ra na susugi kina o ira me ra na qarava na lotu e Viti kei na lotu ena iwasewase o Bau e muri. Sa lala tu na kena, kena. E vakacava na veisusugi eda cakava na italatala ena noda veitabacakacaka, noda susugi ira na itabagone me ra taleitaka na veiqaravi ni lotu? Matai ni noqu ilesilesi au a lako i Nawaka. Au lai vula walu ga. Au vakavinavinaka ni dua na buinigone qai lako yani e lai kerea me keirau, me lai vakatawai au tiko na luvena tagane. Sa cakacaka tiko mai Namaka. Suka ga mai na cakacaka, lako yani lomanibai. Ena dua na mataka sa yadra cake na cauravou oqo, sa kerei au. Sa dua tiko noqu kerekere, boso. Na cava o kerea? Au sa bau vinakata meu vakarautaki tale ga ena cakacaka mai, au na qarava na lotu. Au qai kauti koya e dela i ra. Sa mai talatala qase sara na gone oqo, Inia Naqia. Lai sema e dua na veiwekani dredre sara na vuvale ya. Niu vakaraitaka ni noqu vale mai Davuilevu, au susugi ira kina eso na gone ni Tailevu. Dua sa macala vinaka tu kina oqo, Apisai Racule, na italatala. Na susugi koya tale ga na cakacaka vakaitalatala. Eda susugi ira me ra, keda isosomi, me ra na qarava na lotu i Jisu ni da sa yali o keda. Na veisusugi sa rui bibi. Ni raica na koronivuli mai Bulu, dua na turaga oga kina vakalevu na italatala qase, Netava Rarokoliwa. Na saga me tara vakavinaka tu o Bulu. Ni lai raica tale ga na koronivuli, au raica na kena tu vakavinaka na ka kece. Ia sa sega, e lai vakarautaki kina. Sa lesia mai na lotu na mai veiqaravi, e sa sega na noda gone. Au via vakauqeti keda na lewe ni wasewase o Bau, meda lai vakauqeti ira na isausau vou ni noda lotu. Ra taleitaka na qarava na Kalou. Me ra marautaka ni ra vakaitavi ena qaravi ni cakacaka ni Kalou ena nodra vanua. Katolu ni ka au nanuma meu vakaraitaka ena mataka edaidai. Oya, me sa da tovolea na yabaki qo, meda sa qarava vakavinaka sara ga na Kalou. Meda qarava vakavinaka na Kalou. Ia keda vinakata meda qarava vakavinaka na Kalou, ia meda qaravi ira vakavinaka na lewe ni lotu. Na noda qarava na Kalou ena vakatau tiko na noda qaravi ira na lewe ni lotu. Vakacava na noda qaravi ira tiko na ivavakoso lotu kei na nomu raica na vanua o veiqaravi tiko kina na kena ituvaki? Au a sureti mai Silana meu lako kina meu lai vakaitavi. Sa oti na vakasigalevu, keimami sa talanoa tiko, au sa qai kaya, bau dau lako mai vakavica na nomudou italatala ena dua na vula? Ra sa galu tu. Bau dau lako mai vakavica na nomudou italatala? Ra sa galu tiko ga, au sa qai kila. Au sa kila tiko. Na qai yaco ga mai na italatala ni nomudou vale, ke siga ni mai veibulu, mai caka vakamau. Se koya e levu na ka eda lai cakava na italatala ena so na vuvale na tabacakacaka eda tu kina. Keda sega ni lai veibulu, na qai caka, da yaco rawa kina na veivuvale. E so na noda. Ia, na veitabacakacaka e so ni wasewase levu o Bau. Sa na dredre ga vei ira na italatala me ra qarava rawa vakavinaka. Ni sa rui lelevu tu, vakataki Namena, vakataki Bau. Ke da lomani ira na italatala, eda na raica me ra qaravi ira vakavinaka na ivavakoso. Ni raica na tabacakacaka levu o Bau, Bau Lomanikoro, o Taro, o Namuka, na koro i Vau, o Vea, o Vatoa, sa qai lako mai na vanua vaka Sebi. Bati ni sala levu, lako mai dua na koro e tiko e kea. Lako, e mai vini kina na vanua taucoko o Namara. Au a mai cakavuli ena isausau ena dua na yabaki. Mani tukuna, tukuna vua na turaga na Ro Tui Veikau. Ena vinaka mo ni saga mo ni sa vakaitalatala. Baleta kevaka e sega, era na lako mai na veilotu lalai, era na qai mai caka lotu ena nomuni veikorokoro, ra qai veisau na iliuliu ni veiyavusa ena nomuni, me ra veisau ena veilotu lalai. Ni na qai raica na dredre ke ra sa gole na veiliutaki vakatu vakavanua ki na veilotu lalai. Sa vakadinadinataki ena veivanua, era sa gole oti na kena turaga ni vanua me ra sa lako ena veilotu lalai qo. Sa lai veilecayaki kina na veiqaravi ni veiliutaki vakavanua, ni sa sega ni qai maroroi na vanua, sega tale ga ni maroroi na veiliutaki vakaturaga. Io, oya na ka ena yaco mai kevaka eda sega ni na qarauna na veitabacakacaka lelevu e tu qo. Ni qai vakasamataki Namena. Dawasamu levu tu oya. Ke sega na iyaya ni cakacaka, era na yacovi rawa vakacava na lewe ni vavakoso lotu? Au via kauta cake mai na tina qo me da raica sara ga na lewe ni veitabacakacaka, vakabibi o kemuni na tuirara levu. Mo ni raica na qaravi ni Kalou, na cakacaka ni Kalou ena nomuni vanua turaga. Ena tu vakalevu ena ligamuni na tuirara levu na vakasama au vakaraitaka tiko. Ke o ni vinakata me qaravi vakavinaka na lotu ena nomuni veidela ni yavu turaga, ia me ra rawa ni ra yacovi ira na ivavakoso na italatala. Kevaka mada ga era sikovi vakadua ena dua na vula tolu na veivavakoso kece, sa na bau vinaka. Ia so e yabaki dua e sega tu ni yaco na italatala e nodra vale. Me ra na qai qaravi ira vakayalo, vakacava vakayalo na veivavakoso, ni sega ni yaco yani na tamata ni Kalou ena nodra loma ni vale? Na taro levu. Na noda vinakata me da qarava vakavinaka na Kalou, ia me da qaravi ira vakavinaka na tamata ni Kalou. Da qaravi ira vakavinaka na tamata ni Kalou, eda sa na qarava kina vakavinaka na Kalou. Na veika au via vakabibitaka ena yakavi edaidai, na toso sa da lako tiko kina na gauna oqo. Na tubu ni lotu ni veika e vakayacori, na organic growth ni lotu. Na cava so sa caka tiko ena loma ni tabacakacaka? Kemuni na tuirara levu, na cava so sa caka tiko ena loma ni tabacakacaka? O Suva, ena bose ni yabaki sa oti qo, era sa dolava kina e tolu na vale vovou me renitaki e ivurevure ni lavo ni tabacakacaka. Tolu sara ga na vale vovou sa curumi ena bose ni yabaki me ivurevure ni lavo ni tabacakacaka. Ia e dua na ivakaraitaki ni toso i liu. Ia au da vakavinavinaka ni dua na ivakaraitaki vinaka e tiko mai Waimaro, na vale ni Waimaro e tiko ena Korovou. Ia qai dua ga na kena leqa ni rairai a sega ni macala tu na kena lewai na vale oya. Eda dau cibi ni da raica ni dua tu na vale ni tabacakacaka o Waimaro, tu ena loma ni tauni levu o Korovou. Dua ga noqu itokani turaga na me na qai lai tukuna tiko ni vale oya e sega sara ga ni dua na ka e lako tu ena tabacakacaka. Na veika e rawa mai na vale oya. Ia sa yaloyalo vakaloloma ni kena cavuti tu na iyau oya ni iyau ni tabacakacaka o Waimaro, ni sega na ka e gole kina lotu mai na veika e caka ya. Na cava so e caka tiko? Vakacava na qele ni lotu ena noda veitabacakacaka? Sa cakacakataki tiko? Na tubu ni lotu ena laurai ena veika e caka tiko. Veika e caka tiko. Kevaka e sega ni dua na ka e caka tiko, sa na rairai yaga meda tarogi keda tale. Cava me caka? Oya na taro ni bose, cava tale me caka? E rawa ni vakabulabulataki kina na cakacaka ni Kalou ena noda tabacakacaka. E dua tu na taro ni bose ya. Na cava dau kena isau ena gauna e tarogi kina na taro ya mai na noda veitabacakacaka? Da bau vakasamataka eso na ka me caka? Se sega saka. Na levu na taro ni bose sa sega saka. Sega saka. Sega saka. Au sega ni via vakaotia na nomuni gauna talei na lewe ni bose ni wasewase. Mai via vakacavara ga noqu itukutuku lekaleka ena mataka edaidai. Nei na wekaqu na wasewase levu o Bau. Gadreva tiko na Kalou meda qaravi koya vakavinaka. Da qaravi koya vakavinaka. Ke sega ni ra qaravi vakavinaka na ivavakoso lotu, fail the mission. Fail. Ke sega ni qaravi rawa vakavinaka na lotu, fail the mission. Eda kacivi ga meda qarava na lotu ena gauna eda bula donuya. Levu na ka lelevu e rawa ni caka. Via tukuna vei kemuni e dua na ka levu keirau cakava kei na qase levu vakacegu, Laisiasa Ratabacaca. Sa tu na qele ni lotu, sa tu na ka, sega tu na ka e caka, sega na ilavo. Keirau sa qai saga me tara e dua na vale levu ena loma i Suva. Keirau sa qai veivosaki, keirau sa qai lako vua na vunivola ni Public Service Commission. Keirau lai kerekere me tara e dua na vale me qai rede kina na matanitu me 20 na yabaki. Keirau sa tukutuku yani. Drau lako mai. Ra qai lai soqo vata na turaga ni Ono i Lau me ra waraki keirau. Keirau sa lako yani, sa oti na veiqaravi vakavanua, sa taro sara o koya. Qase levu vakacegu e vakawati Ono i Lau, o yau vakawati Ono i Kadavu. O drau lako i vei na turaga ni Ono qo? Au sa kaya, vosa mai vakamalua. Keirau turaga ni Ono, keirau sega ni turaga wale ga ni Ono, keirau tui ruarua. Tui Ono i Lau tiko qo, o yau na tui Ono i Kadavu. Ia cava drau vinakata? Keirau mai tarogi kemuni tiko na vunivola tudei ni Public Service Commission. Sa levu na vale e tara tiko e Viti, yasana o Macuata, yasana o Ba, yasana o Rewa, yasana o Tailevu, yasana o Kadavu. Vakacava e rawa ni bau tara e dua na vale me nei Viti taucoko? Oi, ka me caka tu vakacava ya? Tukuna yani o yau, kevaka e tara e dua na vale ni lotu Wesele, e nei Viti taucoko. O, sa dina, sa dina. Ia keirau mai kerea tiko, e nomuni gauna ni veiliutaki na cakacaka vakamatanitu. Ena rawa ni tara e dua na vale ni lotu Wesele me rede kina na matanitu me 20 na yabaki ni sega tu na ilavo ni lotu? Sini bera na gusuna. Ta dua meca e vuravura e dredre. Au sa kaya sara, vosa vakadodonu, vosa vakavinaka mai vei keirau. Au sa kaya tiko vei kemudrau, ta dua meca e vuravura e dredre. Ia vakacava na ka keirau lako mai kina? Au sa tukuna tiko ni ta dua meca e vuravura e dredre. Keitou lako vata tiko kei Livai, kauti na koya e dua na kamunaga levu. Au sa sikina vei Livai, cakava mai na idola ni gusuna. A tama mai o Livai sa, e, na cava sa caka qo? A idola ni gusumuni. Ia drau cakava mai, au sini leqa. Sa qai dua na kamunaga levu me tara e dua na vale ni lotu Wesele me rede kina na matanitu me 20 na yabaki, saumi kina. Sa taura oti na kamunaga sa qai kaya, sa qai vo ga e dua na ka, na interim prime minister me vakadonuya. Au sa vakadonuya. Drau lako i tukuna vua niu sa vakadonuya. Ena vakadonuya tale ga o koya. Keirau sa lesu mai. Kena mataka ni siga au lako ni volavola, sa tu kina na nona ivola na Prime Minister. Sureti keimami na iliuliu ni lotu, dua na nona bose na nona ballroom. Au sa kaya, vola na nodaru ivola. E, Vunivola Levu. Vunivola Levu tiko, ra tabacakacaka. A vola sara na ivola, a sa kauta tu. Sa yaco na ballroom, sa raica na idabedabe. Na idabedabe sara ga na Prime Minister, tarava tu na idabedabe na qase levu na lotu Wesele. Sa ra dabe sara tu i kea. Sini via solia vua na gauna ni bose. Gauna ga sa oti kina na bose, au qai biliga vakalekaleka ga vua na ivola. Qai lai wilika o koya na nona rumu. Oti e vica na siga sa yaco mai na ivola. Sa vakadonuya tale ga me tara e dua na vale ni lotu Wesele, me na rede kina na matanitu me 20 na yabaki, me saumi lesu kina na dinau. Sa qai mai dua na leqa levu, e sega tu na ilavo me na tara kina na vale. Keirau sa qai, vina ni vinaka tu na veiwekani kei na veimatalotu lelevu. Keirau sa qai kerea na lotu mai Australia me veivakasalataki. Tou lako mai e tolu na consultants vata na rua na accountants. Me veivakasalataki. Tou sa qai kaya, na lotu Wesele e sini rawa ni loan taka e 4 na milioni. Na rawa ga ni loan taka na 4 na milioni kevaka e guarantee taka na lotu cokovata mai Australia. E vakacava ena rawa? Me vaka e segai. Sa qai dua tale na sasaga. Tokona na lotu Wesele, na lotu cokovata mai Australia, na kerekere ni lotu Wesele, me guarantee taka e 4 na milioni na dola me mai tara kina na vale vou. Sini dede sa lako mai na kena isau. Tou sa vakadonuya na lotu cokovata mai Australia me ratou guarantee taka na 4 na milioni me tara vale. Sa tara oti tu na vale ya, a voleka ni saumi oti. Na John Hunt House. Vaka tu na toka oqo. A voleka tale ga ni saumi oti. Sega ni dua na sede ni lotu Wesele e vakayagataki kina. Sini dua na noda ilavo. A ilavo kece ni matanitu. Io ya, dua na ka e rawa ni da cakava. Da saga kina na veivakatorocaketaki ni lotu eda qarava tiko. Na gauna edaidai. Wasewase levu o Bau. Da vakarau ni da cakava. Me da vakatorocaketaki kina na iwasewase levu o Bau. Eda kacivi me da qarava na lotu ena gauna oqo. Ia me da qarava vakavina sara na lotu oqo. Gauna ga o bula donuya. Gauna o vakacava tiko kina. Ya ga na gauna o kacivi mo qarava kina na lotu. Solia nomu igu taucoko mo qarava vakavina sara kina na lotu. Au via tinia noqu vosa edaidai, au via vosa vei kemuni na tuirara levu. Au nuitaka ni o ni na lai wilika vakavinaka na tuirara levu, na ivola ni cakacaka vakatuirara e tiko ena noda valenivolavola lotu. Sa out of print tiko, sa taba tale tiko. Baleta e tu kina na nomuni maroroi na tuirara levu. Tu kina na veika me baleti kemuni. Ia au via kerei kemuni ga ni lai wilika vakavinaka. Baleta ni o ni na qai raica kina na veika mo ni na cakava ena nomuni gauna ni cakacaka vakatuirara levu, mo ni qarava kina vakavina na Kalou ena nomuni vanua. Meu tinia noqu vosa ena yakavi edaidai, na vakanuinui vinaka ni o ni na vakabula na lotu ena iwasewase o Bau, na lewe ni wasewase o Bau ena gauna oqo. Me tubu na lotu, me bula na lotu, me vakavatukanataki na bula ni lotu ena veika e vakayacori ka vakatulewataki ena bose vakalotu vakarau mo ni boseka edaidai. Sa tu na vakanuinui ni kacivi keda na Kalou ena gauna ga eda bula donuya me da qarava kina na lotu. Au sa mai vakacegu, sa oti e vica na yabaki. Au sa qai volavola vei ira italatala, na qase kece, na noqu itokani. Au vakabula oti ga sa. Na inaki ni vola oqo e vica tiko. Matai, au vakabula yani vei kemuni, meu vakavinavinaka ena cakacaka. Kena ikarua ga, na noqu via vakaraitaka yani, mo ni yalovinaka mo ni maroroya na nomuni bula. Sa levu na italatala e sa mate gone tiko. So sa ra mate na kedra lelevu. Sa ra lelevu sara ga na italatala. Sa dua na italatala sa levu tu, sa dusia tiko ni sa rairai so na ka e leqa tiko. So na noda italatala ra sa mai yali qo, sa vava sara ga na kedra lelevu. Ni marau ena nomuni bula, mo ni yacova vakavina na gauna mo ni vakacegu kina, mo ni lai marautaka na bula ni o ni sa vakacegu. Sa mai vakacegu tu qo ni oti e 47 na yabaki ni noqu cakacaka. Au sa marautaka na bula. Niu qai yadra ga niu via yadra, au moce ga niu via moce, au cakava na ka au via cakava. Niu sa galala tu, au sa vakacegu. Ia ni kakua ni guilecava. Ni maroroya toka na isau ni kapa. Ni o ni sa vakacegu mo ni lako i nomuni koro, ni kakua ni lai vakaogai ira na tiko mai na koro. Me lai tara e dua na vakacevaceva me vale ni wawa ga me da lesu. Ni kalougata na italatala qase ni qarava tiko na lotu i Jisu ena gauna oqo. Au sa qai vakamoce vei ira. Ia, sa dua na iwiliwili ni talatala levu era mai mate veitarataravi tiko. So e mate gone sara ga. Ia na rairai yaga me da raici keda tale kina na italatala, noda kana, noda vakayagataki gauna, noda cakacaka, noda bula vakayago me da qarauna. O na vinakata na Kalou mo yaga vakabalavu, mo yaga vakalevu. Ia na rawa oya ke tu vakavinaka tu na ivakarau ni bula, mo qarava kina vakavinaka na Kalou. O na qai marautaka na qaravi Kalou. Ni a yacova ni o lai vakacegu, mo marautaka ni a vakayagataki iko na Kalou mo qarava na lotu ena gauna o bula donuya. Meu sa tinia. E cagi donu na wasewase o Bau. Ni kalougata na turaga na iliuliu ni wasewase. Ni mai yaga vakalevu. Au sega ni sa cavuta noqu vakavinavinaka. Nomuni yaco yani na siga oya. Au sa sotavi iratou oti mai Burebasaga. Au sa tu valenivolavola. Sa ratou lako yani mai Rewa. Vakalailai keirau sota sara kei na marama. Keirau dau veiwali. Sa, ni sa lako tu vei na marama levu. Keimami lako mai Rewa, na kauta mai na isevu ni vanua o Rewa, Burebasaga na lotu. O ni lako sara tu ga mai. Tukuna o koya, noqu itavi meu raica na itavi ni noqu vanua. Au sa qai leqa tiko ni rogoca ni a tukuna vei au na italatala qase. Au lako yani na mataka ya meu lai veitomani na kau Iosefa i valenivolavola. Sa raica ni sa liu na marama, ratou sa muria na turaga ni Burebasaga ni seo. Isa, keitou mai Bau na vakaivei. Au qai kurabui niu lako mai na valeta ni valenivolavola sa tucake tu o Ratu Epenisa. Dua na ka noqu marau. Sa qai tu na, sa qai donu. Qai donu. Patale na yakavi, raici koya ni oti neitou bose na komiti ni leqa. Sa lako yani. Tu i mata ni valenilotu. Kemuni, na cava o ni mai cakava tu ike? Mai waraka na qase mai Bau. O, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Sa qai kalougata na itutu vakaturaga na Tui Kaba na Vunivalu. Ni lako mai mo ni mai waraka na tamata ni Kalou, mo ni kauta lesu i yanuyanu. Na nomuni kauveilatai, na nomuni isevu kei na nomuni cakacaka levu sa vakauqeti Suva. Era sa lewa ena bose ni yabaki. Sa oti qo mai Suva. Me qai oti na Siga Tabu ni isevu ni yabaki mai qo, me sa liu o Suva i valenivolavola. Ia au nuitaka ni na liu o Bau, sega ni liu o Suva. Meu tinia, kalougata na bose ni yabaki. Kalougata na turaga na iliuliu ni wasewase. Me bula na lotu, me tubu na lotu. Qaravi vakavinaka na Kalou. Ni kalougata na lewe ni bose.